Buha praga, bal wal degata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba dapa ba tarangu ya na pulung i Mauri, mala de kata habaya. O Mauri, yaga ma ba ma karada wiki ma ta haga mu. Marahaya ba iga ma ta pinutana na mtidi heda dangana na ul na ptorara. Panamu ga ma o Mauri, atoma ki ba ma keri ya na pata pintana. Taka mata ka ma pahalaku ya na pabuhang. Na pulung mu ya kadika na mdadi hawaila ka ma penya gane na pahalaku ma, ka na paeru mu ta pauku mu. Amin. Uda buha, na pulung na parang da tarahna ya wal na ta renungan Masiya na judul na Ta Penya Na Adu. Na paita da ta kitab Amsal kawul 28, pajar lima na mawina na linguna. Na tau na mawolu ya na majala da na penya na maadu. Taka na tau na manyera ni Mauri daingu mane pana penya bolu dabana na pangadangu na makalu. Uda buha, tati lal didaru na mawajalu aikinya na hatopa ina makaweda. Na mapaga makajeku na mabali banu tanalu. Na karera na ptawainaha da pahina lal buatu kia bana halidi ya. Taka na wika poda kina tangora na na ihuaki. Da madai ami kinya na hato mahalemu na matoma ya bana gatana bana ngidi kina ha da pahina. Na kawunga na na dada na ati na na paina ya. Inga gagara kina gagawina. Takhel hawangar baline pana ita ya na mahalemu na mwingiriki mata. Baha ati na bana tulu. Na mahalemu ya na tulu yala kina bana padeta ya ta motor. Dang bana ngadu na padauna bana madi. Uda dibuha, gane na pahalaku na na mahalemu ya makalu ya. Dap kali itang maduna mata nong nong. Nap kali ita da napa kali rang da. Iya ya na tau na mtig pangada na na wikung na. Langka na ita ya na ul na ptorara napa biha na bana tul na. Taka bisa ya la bal banda na tul. Na dangu na mtig hedak danga na na ul na ptorara. Langka na biha ban pahalaku ya taka da na pahalaku. Taka gane na pahalaku na na mahalemu ya? Yeme kika na pa hukuni ngau. Na pulung na prangga tarahna ya, uda buha, na panam bali da kata dadi tau na mapawali atu, na mamanyera ni Mauri, na mabuha na na ul na ptorara. Na mapahalaku ya na makalung. Daing mane ya pana woda kalu de maka talara muruku. Na ati da kana bolung le mau. Na mabu payami kata patakanya da ulda patora. Taka na tau na mada makalung ati na, na mada makalung upata na, na makadenga ni Mauri. Da na koli yalamana na padaungu na makalung. Idi medung ne taka patang na na pinutan. Uda dibuha, mala de kata parhai Mauri. I Mauri daingu mane pana pahawaila de na ati da na pangadang da. Na ngahi ni Mauri daing mane pana marai da tapadaung na makalung. Dang kata koli manunya na pangadangu pata pahalaku ya talara muruku da na maing bilina. Taul dada taul daptaura. Duta na mamanyera ni Mauri na wo manu de na pe. Pata penya na pata pabuhang dang pata patakanya talara muruku da. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, rangu meka na pulungumu. Mata ka mapaati taul mapatorara. Mata ka na tawaiha na ati pabuhang. Aptompa mamatuhar kina na ul mapatorara. Taka mata ka mapaoba wikima. Merang om oba yala manyia ma talara murukuma. Mata ka mamanyera gu nyum o Mauri, talara murukuma. Amin.